Mini DJ e JR Produções de Campo Alegre. Oi, nümaxẽ ñacüna chaueneẽgü, tochigü nachigama ñaã ga ñacüna, chana apresenta ñaã chaueneẽgü ñacüna, rü numa ga Taãẽ cü pexü̃ charümoxẽ ñacüna nuã Campo Alegrewa ñacüna estúdio JRwa ñacüna, nüxü̃ tá ta pexü̃ narümoxẽ ñacüna ñaã chaueneẽ, rü ngẽmaãcü nüxü̃ tá chanagü tá ta ñacüna. Nümaxẽgü guxü̃chi dani, nümaxẽgü da ñaã Campo Alegre ñacüna rü Cristo cata ürü torü talento caxi ñoma naanewa ta. Rü numa ga ñaã autoluna ñaã ga tani charümoxẽ, ga tani ñacüna. Ngẽmaãcü nuã ndoxü̃ ta rü chamücü David ñacüna, nuã estúdio na da chaxücü Jack ñacüna. Rü na chara ta na chamücü na i jera wa na ñaã i degü ñaã. Nümaxẽgü chaueneẽgü ñacüna rü ñaã arü orawa peta rü moxẽgü toxü̃ ni nu. Ega ti deagü ñacüna rü ñaã. Ngunexü̃gü mexẽchi Tupana rü ñacüna rü. Taãẽ ichima aurexacü ñacüna ñaã. Tupanaarü ngunexü̃wa ñacüna rü chama nixĩ David Ticuna. Ega guxü̃chi ngurexü̃ i grupogü ñacüna rü charümoxẽ ñacüna wa ngẽma ñaã chamücü Jaime. Ñoma chamücü Jackson. Togü nüxü̃ tagawe cüna rü moxẽgüchima nawa da taunecü 2023. Rü moxẽgüchi ñacüna chaueneẽgü rü wena guarü ñacüna to i ngunexü̃gu.